Naa guniéꞌ niáꞌ laabe. Irma Pineda. Naa guniéꞌ niáꞌ laabe, bixhozeꞌ, nguiiu nacuꞌ lari nagáꞌ. Gucaladxeꞌ ñabeꞌ laabe ngueca si laadu, baꞌduꞌ ni guxhana layú xiñáꞌ diꞌ. Biiyaꞌ bezalube ne racá biyubeꞌ ti xtuubaꞌ huiiniꞌ lá ni biree labe dxiqué. Xisi laabe cucaachibe stuí deche guendaridieeꞌ ni guláꞌnabe lu náꞌ guiꞌxhiꞌ. Gucaladxeꞌ ñueꞌ niáꞌ laabe ca diidxaꞌ xquídxinu, ti nudxieeꞌ xquendabiaanibe ne nuniibeꞌ guie ngola nuu ládibe. Xisi nguiiu ca qui niná nucabi naa. Yo le hablé. Irma Pineda. Yo le hablé, padre, al hombre de traje verde. Quise decirle que somos iguales, hijos paridos por la roja tierra. Miré sus ojos para buscar algún rastro de su antiguo nombre, pero él esconde su vergüenza detrás de los colores arrebatados de las manos del monte. Quise contarle las leyendas de este pueblo para revolver su memoria y mover la enorme piedra que ocupa su cuerpo, pero el hombre no me quiso responder.